ST certificate-ko pass ka·e on·ani bidingo manderang NPP-kon dakpile ka·o nangenga. Maina manchan ka·o nangengkua, pass ka·e on·jaoba, pass ka·e on·jana, Bangalna chakenga ine ina, una pass ka·e on·oba, aro ka·o nangengkua. Sakantikon rimchaksotaia ia gitalgipa video-na ripengrang, da·alba na·simangna mingsa video-ko ra·baenga. Ian da·o District Council-na ST certificate-ko pass ka·e on·ani bidingo, mitam uigijagipa manderangni NPP party-ni kosako ong·gija matnange agane roenggipa manderangna saksa an·chingni brother ba an·chingni adatang nambee aro ga·subee agananiko dakatenga. Na·simang ia video-ko skip ka·gija bon·e nibo, unode name aro rongtale bini agananirangko ma·sina gita man·genmo. Anga an·tangde bini agananiko ong·e nikaia aro name nikaiamo. Na·simara mai dake nika, video-ko niani ja·mano comment ka·atbomo. Maina ST certificate-ko pass ka·e on·aniara NPP party-nasan ong·aija, ua an·ching A·chik jat gimikna namgni ong·a ine an·ching nikatna gita man·engamo. Nima na·simangna ia kan·dikgipa video-ni clips-ko da·o share ka·atenga, an·ching da·o joljol niangna. ST certificate-ko pass ka·e on·ani bidingo manderang NPP-kon dakpile ka·o nangenga. Maina manchan ka·o nangengkua, pass ka·e on·jaoba, pass ka·e on·jana, Bangalna chakenga ine ina, una pass ka·e on·oba, aro ka·o nangengkua. Ka·o nangani kattan dongjajok. Aro iako dakdilgipa NGOs-rangan, dal·dalgipa dilgiparangan, namjok inesa inengjok, iano ka·o nanga dakgipade public-rang on·timitiba Turachi re·ange doange ga·dape nigijagipa manderangsa sera bera reka cheka agane donga dakenga mamingko israng gija. Pass ka·jokode, pass ka·jok, NPP-ba ka·bo, Congress-ba ka·bo, TMC-ba ka·e on·bo, iara gimiknan namgni ong·jokba. Indide maina nangengkua, ka·o nangengkua? Pass ka·e on·jok, namjok. Unigimin mitelbo. Da·o Congress-ni chasongo iako pass ka·e on·genchimode Congress-ba, Congress-ni chasongon ia inaigen. Da·o NPP-ni chasongo pass ka·e on·jok, NPP-ba chingni chasongo iako dakjok ine mingde aganaigen. TMC-ba, BJP-ba, a·gisakba, an·tangtangni chasongo ong·ani gimin, iakode an·tangtangni rasongon donaigen. Jeba hala ka·e on·bo, jeba pass ka·e on·bo, unigimin an·tangtangni rasongkode gimikan galpajawa da·nang. Unigimin iako pass ka·anaba manienga, pass ka·janaba manienga. Unigimin na·songara, NPP banoba Kochko tikit on·ode, Kochko tikit on·pa. Banoba Hajongko party tikit on·ode, unoba on·pa. Indide na·songara NPP tingko ja·rik ja·rike on·skaginma? Banoba NPP-ni kamrangko nichikke dongemingna uni daka kamko dakpae apsanaiade ra na·songba NPP-kon ja·rikpaiade. Unigimin na·songara ki·mema NPP-ni? Dingtang dakboda na·songba. Unigimin, mijao chinga ia ST certificate mandatory dakani salo 23 March salni tariko NPP mikkango jinma manderang kusi ong·e, unode gimik party-nian dongaia, NPP-san ong·ja. Iako pass ka·ani gimin kusi ong·eming A·chik jatrang gimikan chroktokjok. Inoba makrena amakrangna jadana bodana rigol siltekna inata. Chingade A·chik ong·jama? Na·songnara indake A·chik A·chikskako aganora na·songnara bamgenma? Uni gimin kra kattarangchi aganboda. Maina mancha mikbuenga? Uni gimin NPP-na pu·gipasan makre ong·aija. Na·song gimikan agangipa gimikan makre ong·aigen. Maina A·chik jat chingaba. Chingaba Bangal ong·ja, Nepal ong·jaba. Uni gimin A·chik A·chikskade indinerang inpana nangja da·nang. Chanchie aganna nangpaa. Chingaba gisik sapaba. Uni gimin pass ka·e on·ani gimin na·song ka·o nangenga. Aro na·songba ching gita, na·song beben NPP ong·jani gimin NPP office mikkangchi re·ange chrokna pa·janaba donga. Indiba na·simangba, hai, BJP, TMC, Congress an·tangtangni bhawanode, an·tangtangni office-rangode na·songba na·simangni flag-rangko songeming chrokaiboda. Na·simangba A·chikanba, na·simang gimik na·an Congress-ni mandeba A·chikan, maibani TMC-ni mandeba A·chikanba, uni gimin na·songba chrokna nangaba, kusi ong·na nangaba, pass ka·e on·jokba. Maikosa rokombaji agane donga dakengkua? Aia ka·o nangpila da·nang. Indakrame A·chik A·chikskako makrena name agane ong·ode jarana burbokna ine roode. Chrokna man·aba na·songba, kusi ong·na man·aba, uni gimin maikosa, pass ka·e on·jok, namjok inesan boda, uni gimin indake aganpana nangja da·nang. Uni gimin, ka·sara ripengrang, da·ode dingtang kamrangnasa an·ching ja·ku de·na nangaoba, ja·ku de·na nangaignok, unigimin iade ong·jok, unigimin indako iakoba dakna nanga, ukoba ka·na nangachim, inesa pesa ka·ode CM-koba pesa ka·taibojok, mo, unigimin mikkangchide name gipin kamna na·simangba ja·ku de·pabo, pilak angni A·chik ripengskarang, NGOs-rangko dingtang mancha mitelbea, na·simangni dakdilanichi iako chu·sokatna man·anina changsatai dilenggipa sakanti MDC-rang aro NGOs-rangko aro A·chik ripengskarangko uano jean bakko ra·e, mijaoni bak ia rakani kamni gimin dakgrik dinggriktokahachim mo, na·simang sakantikoba angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Indiba ku·mong bakrime je kamna ka·genchim nambatgipa ong·gen aro an·chingna ku·monganian nambatgipa chol ong·gen inemingna aro na·simang sakantikoba mol·molatna gita kusi ong·bea.